Pamuan in hon pi chiang kha nuam ahi. Aman kha a gen di bang thei in sawt i sak luat leh thutuam ahi. Chi leng maw, i office lam ah leh amah hong kipat chiang nuam ka sa ua. Bang hiam thu hong om chiang leh Pamuan in bang a gen diam chih kha ka ngaihkhiat masak zel ua hi a. Hiai lam ah leh na huchi na hih ua leh amah hi omna lamlam ah phatuam ahi. Toupa'n hun pha hon pe nawn a, nitak hun amah biakkhawmna phatna la sakte manpha i sa a, thakthak in a Toupa min i phat ahi. Tutung Good Friday hiai mun ah hong zat khak hi hampha ka kisa a, ka sungkuante toh hong ton thei in a, tusun bang, tunitak bang hun nuam tak mai Toupa'n hon zangsak a, saptuamte tungah, pastor tungah, upate tungah Toupa min in kipahthu kon gen ahi. Saptuam sik leh hi di, i upapa local secretary te sungkuan in hon zin tun ua, tunitak lam amau in a, an lim tak, meh lim tak hon nekpih ua, amau ziakin saptuamte tungah kipahthu kon gen uhi. Saptuam in ma sawn zel a, muh theih hileh, muh theih lou hileh, kalsuannate, panlaknate thawn lou ahi chih theih a kipahhuai sa. Tuailai lamte bang, la pawl tampipi, sat lampipi hong ding khia bang, huai chiang la pite bang nuam ka sa. Huai chiang building te khawng ma sawn hi chih muh theihna om a. Toupa'n hon khotuah hi. Hun haksa pipi om mahlehang, Toupa'n saptuamte hon hum ahi chih muh theih om manin, thupi ka sa, saptuamte phathuai ka hon sa a. Na vek ua tungah Toupa min in kipahthu ka hon gen ahi. Tunitak thugenna hun sau lou la kisawm nawn dia. Tuzing a i kidot Good Friday, Jesu Khrist sihna leh thohnawnna in nang hinkhua ah bang gen a nei a chih i kidong zom dia. Huai kidot toh kiton in ka lungsim a om om, nih vei thum vei ka gen tak leh hi, hiai mun ah leng kum masa lam ah khat vei gen kha ngei hi'n ka kithei a. Huai kha tunitak in gen thak nawn leng uthuai ka sa, huai tuh Khrist thuakna i zuih ding lampi hon sialsak ahi, chih ahi a. Peter laikhak khatna pansan in a, hiai gen utna ziak tuh, huai a, kum masa i gen lai sang in a, tu hun in poimoh zaw lai di aw ka chi a, a poimohna hi hong lang chiang semsem a. Jesu Khrist in a hon zohsak khit vek nung in, suakta zalen i hih khit nung in bang chih pen a poimoh lian mahmah. Suakta hita, zalen hita, khelhna sal akipan suakta hita, tangtawn hinna, khantawn hinna nei hita chih banah bang, a kal ah bang, maw, hon tan khin ta, tangtawn hinna hon pe ta, a kal a di bang chih pen, huai kha nutsiat theih lou, hiai theih manin a, hiai thupi zang in khat vei gen thak lehang, application lampang hong tam zaw deuh di'n a, kingaihsun kawm in ka chi a, hiai thupi mah ka hon tel ahi. Jesu Khrist thuakna i zuih ding lampi hon sialsak ahi. Etton ding khekhap hon nutsiat ahi. Maw, huaiziak a hon tan khin chiang zou hi mai lou ahi. Hon hondam in chiang zou hi mai lou ahi. Kuahiam khat naupang gilkial i mu a, sang nek di pi a i paisan a zou chih dante hi lou ahi. Huai sang bangchi nek di, huai a bei chiang a bangchi sut zop di, koi a mu di chihte, maw, hong poimoh mahmah hi manin a, i hondampa hon thuakna, a hon tatna, huai khit a di bang chih hi tunitak a i gen ot nop ahi. Huai di'n a i lungsimte la khawm dia, tuzing sang a thuk lut zaw zek di'n a kingaihsun le, maw, tuzing in chu naupang hon toh, te ka khang pai khawm i hi a, huaiziak in a, a tangpi deuh gen a kinei i hi a, tunitak in a thuk lut zaw zek di'n a kingaihsun leng i chi ahi. Huai kawm in a khalam pichinna poimoh mahmah ahi a, nungzuihna poimoh i chih chiang a khalam a pichinna, Jesu Khrist batna a khanna, huai kha i saptuam pumpi bang, i khotang bang, i nam pumpi in leng i taksap lian penpen khat ahi di aw. Khenkhat ten gen le chu revival a chi di ua hi thamtham. Revival le hong poimoh tham e. I halh thak le ngai ahi, chi ahi a, huai kawm in a, i halh thakna dim a leng, halh in a piching kei leng phatuam lou zel deih chiang a, bangchi leh piching thei ding chih toh kisai le hong hi dia i manin a, le, tu ma khalui, khamasa khalui khong a i thil tuah te, i thil tuah dekdek te khong lungsima neihna, huaite lak khong a bangchi le, bangchi dia gingtute dinmun bang ahia, chih khong i na sut kawm thei ding deihna in, hiai ka hon tel ahi. Laisiangthou kingakna dingin hiai Peter laikhak khatna bung 2 tang 21-na kon tel a. Hiai hong kitak langa, Khrist in leng nou a hon thuaksak ziakin, huai bang hih ding a sap na hi uhi. A khap a na zuihna ding un, zuih ding a hon nutsiat ahi, chih hiai kingakna hisak lehang i chi ahi. Sawltak lian Peter in a gelh ahi a, laikhak khatna le nihna mah a gelh ahi a. Nihna pen kha controversial zek a, hileleng hiai a khatna kha buaihuai hetlou. Sawltak lian Peter gelh mah hi chih kha, mi tengin a pom vek ahi a, Laisiangthou le huai mah dan a hon sinsak ahihmanin, Sawltak lian Peter in a gelh ahi. AD 60 le chih vel a gelh hi dia gintak ahi a, thu omdan en in a. A ziak chu, hiai Laisiangthou gelh khenkhatte kha a hun a chetchet omlou ahi a. A nung ama thutung toh, amau gelh thutun khong en tuah in a, hiai lak vel hi dia hi chia a hon bulh tuah zel uh ahi a. Huai dan a sut di hileh, hiai Peter laikhak khatna leng AD 60 toh 62, khenkhat in 65 le kai tou phial deuh a chi ua. Hileleng Peter kha AD 68 vel a si hi dia gintak ahi a, Rom ah. Rom a saptuamte kem a om lai, mat a om in, martar a si ahi a. Sawina nasatak mai hong om a, gingtute kha, Pathian hehpihna lamdang tak mai a hong taidalh uh, Jerusalem a kipan a hong taidalh uh, hong pung uh, huai khit nung a kha, Rom khong hong kithehdalh uh, huchia kha buaihuai tham a, ahihkeileh lauhuai tham a, ahihkeileh gimneihhuai tham a hong pung uh, hong khang uh chi. A masa in a Judate adin ahi a, Judate lak a kipan a tamzaw ahihman un a, Judate adia kha a sahkhua uh geitu, a susetu didan a muh theih a hong kilat ziakin, huaiziak a tu zing a i gen khak Jesu Khrist bang leh a sih teitei di hi chia, siampu lianten a thutanna uh kha huai ahi. Maw, mi tampi a puk sang a mi khat a sih hoih ahi, chih kha hi mai ahi a siampu lian thukhenna. Huaiziak a a sih theih teitei na dia panla uh hi dan hi e. Huai dingin a mob a organize uh chi ve maw. Huai tangtunna dia. A siampu lian teng ken hih theilou chia mob. Maw, mipi a punkhawm sak ua, kikou a chia, kikou sak mai uh ngai chi ahi. Huaiziak a ama ning a paite sa, Hosana, nang mahmah, nang kia na hi, nang tuh hondampa di mah na hi, nang tuh mi chituam na hi, nang tuh Pathian a kipan mah hi di na hi, Hosana chia, kikou ten kha, kilum in, kilum in chia kikou thei uh maw. Huai kha, a pi tuam ziak kei voi. Huai dan ahi a, huaite loi hong pai zom tou in a, Judate adia leh a threat hi ban phial di khop a gingtute hong pun chiangin, douna nasatak mai hong om a, huai lak vel a Sawltak lian Peter, sawina nasatak tuak toutou, Nasepte laibu a leng, suangkul a tanna khong, bangzah vei hiam kigelh kha, huai nung a leng, Nasepte laibu in a tun khak louh, bangzah hiam om lai ding. Nasepte'n a tun khak louh nua leh kum 5 bang aman thuak tou lai. Huai khit in a, AD 68 vel a si hi dia gintak ahi a. Ni, aman kha huaite tengteng thei kawm in a, gingtu koi mun peuh a omte ading a a gelh ahi. Huaiziak in a, haksatna tuak na hi uh, sawi a om na hi uh, simmoh a om na hi uh, engbawl a om na hi uh, na nek na tak zonna leh suk buai bat a om na hi uh, haksatna chiteng thuak na hi uh chih, huai lungsim a nei a, huai thei kawm a, huaite hanthawnna dia Peter laikhak khatna a gelh ahi. Maw, huaiziak in a leitung a, i khosa a, i nekzonna, i damtheihna a, maw, i kim i pam a bangchibang haksatna i tuak diam i thei kei a, gingtute'n haksatna bangchibang i tuak diam, huchibang haksatna i tuah lai in leng kihanthawn theihna ding hiai ah nei i hi, chi maw. Huai kha poimoh mahmah ahi. Huaiziakin Sawltak lian Peter in a laikhak khatna tuh, huchibang sawina haksatna tuakte hanthawnna ding, huaite ading a lametna hing nei hi. Maw, tua na thuakna uh kha a thawn hilou ahi, tua na thuak uh kha kipak un. A lungkham huai in la kei un. A gim huai in la kei un. Kipak un, huai tungtawn a hamphatna na tan di uh om ahi, chia a hanthawnna thu ahi a. Laikhak nihna i tun tou leh, laikhak nihna tuh sinsakna diklou hong om ahi. Huaite lak apan pilvang un chihna, sinsakna dikloute bang a hon sut dia, huai lam kha uang taka hon gen ahi. Ni huai kha Peter laikhak khatna ahi a. Tua i etna bung nihna ahi a. Khrist in leng nou a hon thuaksak ziakin, huai bang hih ding a sap na hi uhi. A khap a na zuih ding un, zuih ding a hon nutsiat ahi, a chi ahi a. Tuh sikhate om didan a genna a, a hon gen kai tou ahi a. Jesu Khrist sikha, ahihkeileh huai lai a, pu leh sikha kineih a omte, maw, suak leh sal a kineih a om lai hun ahihmanin a, huchibang mi sikha va om a, a poimoh loupi, maw, a vai kisai kha het loupi a, na pute un a hon sukbuai ua leh leng hichi kha chi in a, pang un chia a hanthawn nopna hon gen kai tou ahi. Khrist in leng nou a di hon thuaksak ahi. Huai enton un, etton ding khekhap hon nutsiat ahi, chia a genna ahi a. Bangchibang a hih ding, bangchibang a pan la di chih a ban ah, tang 22, 23, 24 a ensuk lehang, ni chiang takin a hon gen a. Hiai ah thil li, tang 22, 23 ah thil li, a hilou lam a hon gen a, huaite a ban ah ensuk leng chi. Tang 22 ah kon sim dia, 24 tan khatvei sim suak masa di. Tang 22 ah, aman thil a hihkhial kei a, a kam ah khemna leng a om sam kei, enghou a om lai in a enghou thuk kei a, a thuak lai in a vau kei hi. Diktat taka ngaihtuahpa kiang ah a kipe zaw hi. Khelhna lam a si khin a, diktatna lam a i hin theihna dingin, amah mah in tua sing ah a sa in i khelhnate a pua hi. A vuakna golhte ah hihdam in na om ta uhi. Toupa'n a thu siangthou i simkhiat, i zak tak, theisiam ding, hinpih thei ding, i tan chiat a hon vualzawl sak leh i chi ahi. Hiai ah, bang ei ta khekhap, bang ei ta etton di, bangchibang hon nutsiat hiam i chih leh, Laisiangthou pumpi a om dia, Thukhun Lui lam ah hileh Israel toh Pathian kisaina a, Pathian dante, Pathian deih dante tampi a kigelh dia, Pathian namtel Israelte a hel chiang ua bangchia Pathian dil a chihte a om dia, maw. A gitlouh chia bangziak a bangchiba Pathian in hih a, a thuman chia bangchiba Pathian in hih hiam chihte, maw. Pathian deihdan, deihlouh dante, Pathian thangpaihna bangchituk a lauhuai, Pathian itna bangchibang hi hiam chihte Thukhun Lui ah tampi a kigen a. Thukhun Thak a hong hih chiangin a, Jesu Khrist sisan a Thukhun Thak nei i hihdan, maw. Dan zuih kim a Pathian ta, Pathian deihsakna, Pathian favor tan di hilou ahihdan. Pathian ta hih masakna tungtawn a dan zuih di ahihdan, maw. Pathian ta hih masakna tungtawn a Pathian deihdan kizui thei ahihdan. Pathian ta hi masa lou a Pathian deihdan i zuih leh a zatna di omlou ahihdan, maw, Thukhun Thak ah a hon gen a. Huaiziak a kithoihna hilou, maw, nasep thilbawl hilou, a ta hihna masa. A ta hite'n amah deihdan zui thei, amah deihdan zong thei, amah deih bang nate sem thei, chih pen Thukhun Thak in a paipih ahi, maw. Huai nuai a hong paisuk in a, a khekhap i zuih di tuh hiaidan, hiaidan ahi chih a hon gen masak, tang 22, 23, 24 a hong kitat, a ban a simsuk le uh chih leh kizom suak suk ahi, maw. Huaite va la vek zoulou ahihmanin a, hiai kal i tel ahi a. Hiai a kipan leng bangzah hiam theihtheih di om ahi, i chih ziakin. Tang 22 ah, aman thil a hihkhial kei, a chi a. Thil hihkhial lou ahi Jesu'n. Thil hihkhial lou i chih chiangin a, a gen dang khat tuh, khem a om in chin hileleh, puk lou ahi, chihna, maw. Khem zoh a omlou ahi. A hihkhial kei chih mawk hilou in chin, khem a om in chin, khem zoh a omlou ahi. Ei khongte sang a Jesu'n khemna nasa zoh a na tuak ahi, chih kha pom leng uthuai ka sa. Khatveivei khemna i tuah chiah haksa kisa in chin, ei bang sese khong kichi, kei tung chitchiat kichi, maw, kholak pau di deuh hileh, ka fet hiaidan maw, chi a. hi theilou di, chia mi khenkhat in a pom lou te dan uh. Ma, i tunga hong tungte khong theihsiam haksa mahmah in chin, i sungkuan a i tuahte khong theihsiam haksa mahmah in chin, bangziak a hiai lampi ka zuih di uh, Pathian pha lei doi chih tuntun hun bang om thei ahi. Ma, huaite kha zeetna bang hi un mahmah hi. Ma, hi zeetna khemna i chihte a implication kibang vek kei leleng a tup kibang ahihmanin a huai dan a kon gen khawm ahi a. Zeetna khemna Jesu'n leng tuak thamtham ahi. Ni 40, baptisma hon tang a, chi ni, tuiphum. Ma, baptisma hon tang a, huai akipan a pai in a, ni 40 zan 40 an ngawl in hun a va zang a. Huai khit a khemna tuah masak pen tuh suang tanghou suahsak di. Very tempting di ve maw. Ni khat khong an ngawl in a, an ngawl leh hi nai kei, an ne man lou in a, ma, i gil hong kial mahmah leh chu i muhmuh lim hi sim mai dan e maw, huai chiang tuh. Nek suk leh lim hi mai. I muhmuh lim, i tha bang hong tawl chiang a. Nidang a chu kou lou in neu tan hi di hia, i nu i pate dong leu chin a thei vek di ua. Haksa mahmah i chiang a. Muhmuh kine e ve huai lai a, muhmuh kine. Limlim lou chi om lou, a thuk leh lim kisa, a khum leh lim kisa, a mak leh lim kisa. Suaklu gah pan a neu lai, maw, mak timtiam khat leh kha nai lou mak. Limsak a kisa, muhmuh kine, muhmuh kiduh ahi. Lim vek hi mai. Vomvah bang limsak a kisa, hai sial bang kilou lou mai, tulai naupangte'n hai hong gah nou dek ta hi ven. Lou di khong dawn nawn lou a diam a, ei hun lai khua lai ta kian lah maimah maw. Muhmuh kine hi. Tu hun a te i hamphat dan tuh a limlim kine hi. Lim i saksak kine. Huaiziak a na sung ua siat gai dek. BP na chi uh, sugar na chi chi uh. A limlim na nek ziak uh ahi voi. Nou lim na sak chiang ua, tawp hun thei lou a na suk gawp nai chiang ua. Tunung a dite a hamphat dan uh chu a hoihhoih ne ta di uh e. Maw. Kitel kha van di uh. Gam khangtoute khong a hoihhoih ne un chin. A duh ziak uh hilou, a lim ziak hilou. Lawmte khat bang in i chian chian vai. Hiai ngate maw, hiai ngate kha a slice a ki-at din chin. A zawng pen in leh kum khat a khatvei bek ka nek uh ahi, a ziak chu hiai in kha cell maw, cell sisak mengmeng lou in chin. Hon dam sawtsak ahi. A lim a lim lou e huaite khong. Ei chu kihampha, a limlim ne. A lim nak leh ne hi mai. Huai leh i lei in i kam in lim a sak nak leh. A lim nak leh ne ki hi mai, tulai tak a chu a limlim ne ki hi, kihampha. Hileleh tunung a te khovel a hoih leh hong hampha zaw di un chin. A hoihhoih hon ne di uh. Hiaite skin a dia hoih, hiaite sam a dia hoih, hiaite guh a dia hoih, hiaite lungtang a dia hoih hon chi di uh eive. Hiaite sisan a dia hoih hon chi di uh. Na sisan tawm maw, hiaite ne chu kuan doctor hon chi masa lou di. Khangthakte hampha uh e, chi leng a. Huaiziak a, a complexion uh leh hong hoih zaw di, a khan uh leh hong hat zaw di, a lungsim uh leh thuk hon bun zaw di uh, video games khong kimawl det tel kei ua leh. Huai kha i hamphatna, i dinmun i genna hi maw. Khemna, zeetna i chihte kha a tuak lou ki om lou. I Hondampa Jesu'n kha ei sang a tuak zaw in chin, ni 40 zan 40 an ngawl a om khit a, zeetna khemna tuah masak pen tuh hiai tanghou. A, hilou. Bang. Hiai suang tanghou suaksak inla ne in chi. Gilkial hun a, an omlouhna a, suang om in chin, hiai suang tanghou suaksak a nek di tuh, ama dia haksa lou e ve. Hih suk mai a nek mai om tak. Maw. Bangziak a hih lou a leh? Khemna ahih ziak e. Khemna hih ziak a hih lou ahi chu. Hih thei lou tel di maw, huai suang lou leh, huai suangpi leh, huai khopi leh, tanghou suaksak thei di ahi chu. Khemna ahih ziak a hih lou ahi maw. Huai kia hilou in a, a dang leh, huchibang. Khemna hon tuak tou, hon tuak tou a. Hileleng khial lou ahi. Maw, khial lou ahi. A thupina sulang dingin a, hon be le chin, ka mai ah khatvei kun le chin, hiai na muh tengteng, hiai thupina tengteng na ngah hi di. Uthuai thou di. Tulai bang hileh chu ki ut mahmah doidoi di. Hausakpih di lei khollou, kha khat a 1000 khong, kha 6 a sang bangzah hiam khong muhna di bang leh kitai doidoi. Chihte mah. Ei hih theih hia, ei hih theihlouh hia chih leh kuaman kingaihsak khollou. Khemna, zeetna tuak in chin, hileleh khial lou, chi ve. Huaiziak a, khial lou a i om theihna dingin a, amah kha khelhna puk lou ahi. Huaiziak a amah ta hita te, khelhna sal a kipan a, a hon tatkhiat takten. Maw, huai hinkhua zui thei ta hi, khial lou hinkhua om thei hi, chi. Khial theilou hilou in a, khial lou hinkhua om thei hi. Huaiziakin khelhna mai ngal lou di ahi. Maw, khelhna mai ngal lou di. Peter laikhak khatna mah bung 5-na tuh hichi'n a chi a. Pilvang unla limsak un, na melma uh Diabol humpinelkai humham bang a nek theih ding zongin a vial vak hi, a chi. Pilvan ngai ahi mah. A nihna bang, a kam ah khemna leng a om kei, a chi. Khemna. A kam ah khemna i chih chiang a, a kam a kha zekhemna. Zekhemna i chih chiang a kha zuau bawl a. Maw. A thudik sim zang a amah deihdan a vekekna. Mi'n hon thupi muhna deih khak leh chin, a dik sim khat zang a amah deihdan a behlap ek chihte ve. Zekhem. Maw. Chetang tak a, a pumpi a zuau gen hileh kilang lou din chin, huai dan hilou. A pumpi a zuau gen hilou, hileleng a dik khat om in chin huai zang a kha i chia. Mi'n hon muh hoih khak leh, mi'n hon thupi ngaih khak leh, mi'n a dik dan a hon muh khak leh, mi'n hoih hon sak khak leh, mi'n hiai chu hon chih khak leh, chia. Huchibang a kam a om lou ahi, chi. Huchibang zekhemna a kam a om lou ahi. I theihdan tangpi a gen di leh chu thudik kim khat zang a, a ban behlapte khong genna hi deuh di. A kam a zekhemna om kei. Mi thutak ahi. A hihlouh di gen lou ahi. Ei mi khong nidang in a, i pipute hunlai mi chitakte hi a, i hihlouh di gen loute hi a. I hih di leh gen gen lou a hih hihte ki hi zaw bawn ahi. Mi chitakte hi. Mi ginomte hi a. Mi ginomte hi a. Mi khem mawk loute hi. Hileh leng tun bang dinmun a i om diam chih chu theihak mahmah. Huaiziakin a kam a zekhemna a om kei a chi a. A thumna hon gen tuh, enghou a om lai in a enghou thuk kei a. Hiai bang tuh poimoh mahmah. Enghou in a om a, ngeibet in a om a, chilphih in a om a. Kua hia na biang hon beng gen in, chi bang enghou a mai ve. Utut a hou a om ahi. Utut a soisak a om ahi. Utut a kousiat a om ahi. Eng bawl a, enghou a om lai in a enghou thuk lou ahi. Kou a om lai in a kou thuk lou ahi. Gensiat a om lai in a gensia thuk lou ahi. I hondampan a lampi hon sialsak. A manphatna, a chituamna, a lamdanna ahi. Enghou a om lai in a enghou thuk lou ahi. Ei tuh enghou a om leh hi nailou. I hihna bang a neuchik hong kigen zek leh leh hi theilou. Pom lou kia hilou in chin react pah hang a, dawng thuk pah hang a, kou thuk pah hang a, amah leh bang kisa vial a chisuk pah dia kisa ve leh. Amau leh bang kisa tuan ua nga pua leh chisuk pah. Tuma lam in a, kimuhkhawmna khat a heutute khat in ka remai zen WhatsApp group khong kha pilvan huai lua hi. Den a comment khat hong lut bang tuh, den lam cha va houpih di ka hi. A mi ka thei a. A koi a va kuan khe zou di leh hilou, koi a kuan khe thei di leh hilou. Kisa ua, mi ni chu tuh kan sim ua bang ziak a om maimai di. Delh suk ua kuan uh chi ahi chi ve. A kuan lou di khat in mi kuan dia sawl. A kuan zou lou di khat in mi delh dia sawl. Chi maw. Huchibang. Ei i thil react dan himhim maw. Huaiziak i maithei, District Administrator te kha tuma i buai sawng lai teng kimu kha kam zeuhzeuh ven khatvei bang hichian chi. Bangziak a kithunun zou lou. A kualam bangziak a kithunun zou lou. Saptuam a member hi vek uh ahi. Saptuam a member hi vek na hi uh. Huaiziak a saptuam a na member te uh samkhawm unla, kuamah pawtkhe sak kei leh chun veng ahi. Bangchituk in kidou in, kisat in, kihal in, kivuai unla, kithat leh uh chi leh na gam uh kibehlap di omlou ahi. Huaiziak in a, tuni tak chiang a, gamgi zul chi mai ni maw, gamgi chih leh deihhuai khol kei na. A va om a, huai va kan a om ngeingei leh, na saptuam mite uh hileh man unla, biakin compound pawtkhe theilou di na khum unla, biakin hah siang sak leh uh chin hi mai voi, an chi. Om tak ahi. Huchia thunun theilou om ahih leh chu saptuam tengteng member la hi vek di ua. Ei member te chiat kaikhawm in a, biakin compound a khum in a, kha khat sung biakin hah din koih leng, tu hi mai leh kilawm maw. Lamdang a hon sak uh. Kivuai unla, kithat unla, kihal leh uh chi leh bang a na metpih di uh chi ve hon muhdan uh kha. Huchia ut na hi ua, kikhou zou lou din hileh kihih viau a, kou ka na lum kei di ua. A ut zahzah nong kihal di ua, zahzah nong kithat di ua, hunta na chih chiang un hileh chin kou a si teng kon tawm khawm di ua. A vuina di, halna di ka zong di ua, ka hih lel kei di ua. A desperate luat ziak ua gen uh ahi maw. Hileleng, saptuam makaite, nam makaite, khotang makaite, pangkhawm unla kihou unla, na mipite uh khou le uchin thil hithei ahi. Huai bantuk uh security-ten cover zou lou mahmah di ka hi uh chi ve. Ei tu, huai ut kawmkawm napi a. Banghiam khat hih beh ut lai teitei nei hileng kilawm, maw. I, enghou lai a leng hou thuk lou ahi. Kou a om lai leng kou thuk lou ahi. Gensiat a om lai leng gensia thuk lou ahi. Maizum sak a om lai leng mi maizum sak, mi maizumna ding a bawl kei a. Maw, huai kha i Hondampa hon nutsiat khekhap ahi. Namdangten hon simmoh leh tot ngai lou ei voi. I hahpanna di om chih hi lel ei voi. Min hon simmohna aw khoi zak chiang a kha nak simmoh zaw hi bang ut hileng kilawm a. A dik diam ah, zan zek a hon gen hon gen leng. Khanglamten kha, te kha, a om maimaite, a om maimaite, hiti tuan nei khol louten kha WhatsApp a kha ut ut gelh un, saklam a te a pil zaw dawmdawm a, laisiam zaw dawmdawmin a na dawng zel uh, chi ua. A dik diam ah. Mi hih di theilou, hih di neilou, mawk vak thapten, a utut gen uh, saklam a te, a pil dawmdawm a, laisiam dawmdawmin dawngdawng uh, chi. Au chi dan khong hou ana hi maimah hoi di uh. Huaiziak a i pilvanna di leh tampi om. Maw, min hon simmoh leh simmoh thuk di louin chin thumsak di. Simmoh a om ka hi maw chia i om louhna dia panlak di lel ei ve. Maw, i simmoh thuk a bang a i metpih di? Min hon hehsat a i hehsat thuk leh bang a i metpih di chih kha. Hiai a i Hondampan khekhap hon nutsiat poimoh mahmah i gen sang man kei a. Enghou a om laiin enghou thuk kei a chi. Maw, simmoh a om laiin a simmoh thuk kei a. Kou a om laiin a kou thuk kei a. Maw, zahlaksak sawm a nakpitak a min a hih laiin a zahlaksak sawmin aman pan a la kei a. Maw, amah hihna ding kip a. Maw, amah hihna a bawl hoih a. Amah hoihloute kilamtou thak a, chi lehang. Huai danin la leng lak theih di maw. Hamsiat thumal genna hi a, enghou i chi. Min hon hamsiat leh tu hehhuai di mah hi. Hileleng va heh thuk a, va buai sangin a, hihlou mai, huai tu i Hondampa hihdan ahi. A lina ah, a thuak laiin a vau kei hi chi. A thuak lai a vau lou ahi. Hiai bang tuh thupi lou tel maw. I Hondampan kha a thuak lai a vau lou ahi. A zep ua, a gawt ua, ling lukhuin a bawl ua, khusak ua, ling lukhu chih a om himhim hilou ahi. A bawltawm ua khusak ua ahi maw. Ling lukhu a bawl un chi'n a khusak ua ahi chu. Engbawlna. Hehhuai thou chi ua. Hong kikhusak lou a. Hiai huai tia di chi'n kigelh lele a kuan dia mansa bang ziam ki-om dia maw. Amah kha kibawl, kikhusak. Simmohna, engbawlna, suklatna leng hi ding maw. A thuak lai a vau lou ahi chi. Hehhuai thou di maw le. Khaikang uh, kilh uh, domkang tou uh. A nat di pen thu khat hileh, a zumhuaina pen kha, na sa lou deuh ve. Bang ziakin, huchibang a kihihte tuh khovel a, bang a khelhna lian penpen, khelhna huaise penpen, khelhna laklak a leng a khawk penpen a kingai. Huchibangte, a kibawl dan a mah a kibawl ahi chu. Huaiziak a, a na pen sang a, maw, a zumhuaina pen kha lian zaw tham deuh chu. Thuak khak lou tel deuh ve. Huaite leh poisa lou lai ahi Hondampan, haksa sak penpen tuh maw. Tu zing a gen. Dak 3 sung khong himkhua zingin chi'n. Khovel khelhna tengteng aman a puak leh, bang a, a Pathian hihna toh huai khelhna om khawm theilou ahih chiang a. Eloi, Eloi, lama sabakthani a chih ngai ve. Bang dia hon paisan, Pathian lou a, Pathian hehpihna tel lou a, om theilou ahih dan, maw. Mihingte bel a khat veve kithei siam theilou in chi'n, Pathian hehpihna tel lou a kihing thei mahmah lou di ahi. Phawk in phawk kei le chi'n, thei in thei kei le hang, Pathian hehpihna ziak a hing i hi chi pen. A Pathian theiloute leng Pathian hehpihna ziak a hing uh ahi chi. Huaiziak a Pathian tel lou a tuh khovel kha a hi theilou sa hi a survive lou di. Pathian in nuse leh second khat leh daih lou a, a collapse a buai zak deuh. Pathian hehpihna ziak a, maw, khovel hoih cha pai hamham hi'n chi. Huaiziak a Pathian hehpihna hun hong bei chiang a chu, khovel kha hong se di, maw, hong bei di. Huaiziak a Pathian in van thak, lei thak, Jerusalem thak bawl, chi pen. Hi, a thuak lai a vau lou ahi. Amah kilh lumte, amah kilh dente, cross a khaikang toute khong, ip lah huai lou mahmah di uh. Hilele, vau lou ahi aman. Non hichi vial na ua, na kisik kei ua leh gawtmun lut di na hi uh aw, leh chi lou ve. Keu kou geuh, leh chi lou ve, maw. Vial mahmah keu kou geuh. Vau lou ahi, maw. Ei loi khong bang hi leng tuh, vial a. Ut tak maw nou. Nou hihtheih kisa tak maw. Kisa ua, chan neilou sasa bangin kha kimai di. Hih teitei bang sawm nei di hi leng kilawm. Maw, vau thuk lou ahi, vau kik lou ahi. Maw, a thuak lai a vau lou ahi. Huai kha i hondampan khekhap hon nutsiat sak ahi. Hiai teng li poimoh mahmah, a keikei ngen in a hon gen a. Khatna thil a hihkhial kei a, a kam a zekhemna a om kei a, enghou a om lai in, kou a om lai in, a kou thuk kei a, enghou thuk kei a, a thuak lai leh a vau kei ahi chi ve maw. Hih lou ding in, hih lou ding in a hon gen ahi. Huchi nung in a hih di khat a hon gen a, huai tuh bang. Diktattak a ngaihtuahpa kiang a a kipe zaw ahi. Hiaite tengteng hih lou in chi'n, dai in chi'n. Min simmoh deuhdeuh leh kilawm ei ve maw. Khat veve na sepna mun khong ua, na kaina mun khong ua, mi simmohna tuak duam a. I dikna i gen zek kei leh min hon simmoh hi chih bang kha i bang a, i khat veve i pansan ahi a. Huai leng a dikna chiang om a bat hun om ahi. Hilele huai sangin a thuak zohna mahmah, maw. Hiai zoh in a i hondampan hon sinsak ut ahi. Huchiin a diktattak a ngaihtuahpa kiang a a kipe zaw hi. Hiaite tengteng ana thei a, simmoh a na om thei a, hon simmoh tute leng ana chiamteh a, maw, hon eng hou tute leng ana chiamteh a, hon simmoh na kampaute leng ana thei a, hon eng bawl na kampaute leng ana thei a, hon zahlaksak tute leng thei a, hon zahlaksak na di kampau, gamtatte leng thei a, ana chiamteh tu khut ah, maw, diktattaka sut a ngaihtuahpa khut ah a kipe zaw ahi chi. Hon theisuak sipsip pa Pathian khut ah kikemsak ahi. A ziak bang hi din na gingta ua leh, a ziak tuh Romte bung 12 tang 19 na bang ah hichi'n a chi a, Deihtakte aw, phu kila kei un, Pathian hehna awn zaw un, phu lak himhim keimah lak ding ahi, ken ka thukna ding Toupa'n a chi, chih gelh ahi. Phu lak di kei lak di hi, phu nang la ken, hon awn in, ken ka hun chiam a hih di ka hi, nang hih ngailou ahi chi ve Pathian in. Huchia hileh chu, phu lak poimoh khop a hon simmoh, phu lak poimoh khop a hon eng bawl, maw, hon eng hou, hon vau, hon thuaksak om leh Pathian in thei ahi chihna ahi. Huai diktattaka hihpa khut ah kikemsak. Diktattaka ngaihtuahpa kiang ah a kipe zaw hi. Hiai kha i hondampa Jesu Khrist in a khekhap hon nutsiat ahi. Tuni'n saptuamte'n hiai dinmun ah i om a, i gamsung hiai dinmun ah a om a, i khotang leh hiai dinmun ah a om a, gingtute hih didan bang ahia, gingtute om didan bang ahia. Mi'n hon gei a, mi'n hon, bang i chi dia, mi'n hon buluh ahihleh bel, i kidal a, maw, i bitna dia i kidal ngai a, i na pan ngai ahi. Hileleng mi hihse dia kuan theilou te hi. Maw, mi siatna di zong a, mi siatna di sawm a, a kalsuan theilou te hi. A ziak tuh gingtute hih ziakin. Maw, huai bang chiang mahmah henla, huai polam ah hilou in a, huai sunglam ah, Jesu Khrist itna sung ah, Jesu Khrist a pumkhat i hih dan, Jesu Khrist a unau khat i hih dan, min tuamtuam kilou lehang leh, maw, huai Khrist sung ah bangmah in hon khen theilou. Maw, bangmah in hon khen theilou. Amah a Juda leh Juda lou, maw, Gentile te leh Juda omkhawm theilou. Bekhawm theilou. Temple ah leng Judate lut theihna di tan om a, huai khit a, Juda numeite lut theihna di tan om a, huai khit a, Juda pasalte lut theihna di tan om. Kikhenna khovel ah. Hileleng Jesu Khrist ah huaite tengteng om nawnlou. Khat hita. Huaiziak a min tuamtuam kilou lehang leng Jesu Khrist ah khat i hi vele chih bang tuh piangthak diktakte'n thei ngal di maw. Huaiziak a Jesu Khrist a na sanggampa, na sanggamnu siatna di hih dia kuan di maw nang. A mi hai om a, hon hihse dek om leh tuh i kiveng di maw, i kiveng mah kei dia. Maw. Hileleng Khrist a na sanggamnu, na sanggampa siatna di hih dia, nang kuan di maw, kei kuan di maw. Mi hong kuan leh tuh, hon hihsiat sawm om leh i na kiveng mah kei. Maw, chih pen. Hi, huai kha, hiai zong a hon sinsak ut ahi di aw chi hi. Diktaktaka ngaihtuahpa kiang ah a kipe zaw chih pen. Maw, hiaite tengteng, hong pianna ziak. Ahihkeileh, huai Jesu Khrist i zuih, khekhap i zuih di hon nutsiatna ziak tuh, hiai ah chiangtakin a hon gen a tang 24 ah. Khelhna lam a si khin a, diktatna lam a i hin theihna dingin. Amahmah in tua sing ah a sa in khelhnate a pua hi, a vuakna golhte ah hihdam in i om ta uhi, a chi. Khelhna lam a si khin a, diktatna lam a i hin theihna dingin. Huai diktatna hinna i chih pen kha, i niteng Christian hinkhua ahia, pichinna, khalam pichinna ahia, Jesu Khrist batna hinkhua ahi. Jesu Khrist i bang vek zou ngei kei ding a, himahleh amah batna pichin tou ding, i dam sung a kha amah batna pichin tou a, khang a pichin tou a. Ni khat ni chiang a, rapture a, i hondampan gingtute saptuamte hon lak tou chiang a. Huai a thupina bukim a mu a, amah batna bukim nei ta ding te hi. Maw, huai i tun ma teng, diktatna lam a i hin theihna dingin. Amah khekhap zui ni, amah khekhap zui un, chi. Huai dingin a saptuamte i kiman hia? Khrist khekhap zui muanhuai hih sawm chiat lehang chih tuni ta kei gen ahi. Toupa'n i gen theihtheih tan chiat a hon vualzawl sak ta hen.